Ôh, pơdjai đuaĭ kŏk tŏ, đuaĭ rong tŏ. Ta pap nơ̆ rai, duă Jrai ta rơđê čareo, ta khăp nơ̆ rai, duă tui, sĕn. Mi săng pơplih pơ ta. Mi pap ta nê, grul, yê čim pơčoh, yô pơkĕ duă ta, pap nê. Ta pap duă ta đuaĭ. Hơdơr lĕ, ñu pap pô tăng tơi, Jrai mă gah đuaĭ kŏk tŏ, đuaĭ rong, ta pap nơ̆ rai. Tơlơi khua ta thâo lĕ. Ta pơblah mông nê, hăng tơlơi khăp, tơlơi pap, ta nĭ ôh pơhơl, hăng thâo kơtuang, nĭ pơblơr, pơtaih brơi. Kâo brơi Yuan. Ta hăng tơlơi khăp đôč. Nun tŏ, nun tŏ, nun tŏ. Ta pap nơ̆ rai đôč. Nun ta dui. Čang hmang Khua Yang Yêsu rai. Kơ Khua Yang Yêsu rai. Nê, nă kâo tăng ră Khua Yang Yêsu, ta ƀu hluh ăl. Mi rai kơ mi pơkra ta. Kâo lĕ. Pơnăp kơ mi rai. Nŏng ƀu sui, ƀu mi ƀuăn hăng kâo, kâo lĕ, plơi pô mơ̆n nê. Mi lĕ kơ hlơi hơnơi wă. Kâo iâu ƀing mục sư mă huĭ ñin. Ê, huĭ kơtang ăl mơ̆n đĕ. Rĕ, ih thâo mi biă weh, ih mơ̆ng lăng. Ih thâo mi, ih kĕnh ih ƀu ngŏ, kâo lĕ nŏng gơl kâo lĕ nê. Mi lĕ pơrlĕ kâo weh, ih iâu 50 rang đôč lăp lơi mơ̆n nê. Năm pơjơnum lăi sang Ơi Adai 50 rang, ƀu hmâo tŭ, 50 rang đôč. Hlăk ƀañ mơ̆n. Mi tui rĕ hăng kâo. Tơdah ih ƀu, ih thâo hiăp mi, ih mơ̆ng nê mi pơhiăp hăng kâo, hăng ih nê. Kĕnh ih lĕ kâo blơr. Lăi sang Ơi Adai mơi weh. Lah tơ̆ng huĭ lĕ čŏ mă ñă bruă sang Ơi Adai, či ƀu thâo hiăp mi, mă čel pơhiăp mơ̆ng mi ƀu weh. Hiăp hăng Jrai weh. Či ngŏ, či num lah năm ƀĭt lăi sang Ơi Adai nê 50 rang. Tơdah či ƀu ngŏ mi tui rĕ hlơi nê. Mông ƀañ nê tơ̆n mi ƀu huĭ ƀañ nô. Yua ƀañ nê či thâo ƀu hră Ơi Adai čih đĭt lŏn tơnah lĕ. Ĕp hră pơdah. Tơl đĭt lŏn tơnah. Kheng brang Ơi Adai brơi, lĕ krŭn juh. Boh kơčŏk. Juh čô ling jang Ơi Adai. Lĕm juh čô ling jang Ơi Adai brơi hăng kheng klin. Juh čô ling jang. Juh čô ƀing ling jang, ƀing tơhan. Rĭm čar. Juh boh čar. Ơi Adai sĭt brơi hăng tơlơi kheng klin, či thâo kheng klin nê. Mơ̆ng kâo lĕ nê kheng klin čă tui kâo yua Jrai wơ̆t Trung Quốc ñŭt Thái Lan čang brơi lĕ kâo. Kâo nă Jrai ƀĕ nê hmâo phao, hmâo ƀĭ kơđông ƀĭ, hmâo tơhan ƀĭ. Yua dah Jrai mơi ƀơr lĕč pơdjai lĕ mi, pơdjai prăng khă dŏ mlŭk ăl. Kâo khăp pap. Hă nê nê tăng brơi nêm. Tăng rai brơi nê, kâo kơnơ̆ng kâo kĭ sang Ơi Adai. Hăng tơlơi đaŏ, tơlơi pap nê rai. Yô, nô mô nê. Nê, huĭ ôh. Huĭ tĭ, năm. Nê mơ̆n kiăng tơña biă mĕt. Bơ nê, mă mơ̆ng thun 2000, ih ur krao. Gah ih nê, hlơi pơtrŭn ur krao lĕ? Ur krao yua kơ, yua hăng kơ lŏn čar, hăng tơlơi đaŏ lĕ? Gah kơring ih nê, kơring plơi ih dŏ hă nê nê. Lô lah, ƀuh kâo lĕ. Kâo đang lĕ ñu. Kâo nao ba nao Kon Tum. Ih thâo. Ƀu pơtrŭn mơ̆ng mi đê lah, kâo tơña pô mơ̆ng trŭn mơ̆ng mi đê pơtrŭn pơ ih ur krao nê, ta ur krao 2001 nê. 2001 nun bơ lah. Čăm mơ̆ng mi đê hlơi pơtrŭn pơ ih nê ur krao nê nê. Tui gah mơi nao, Ksor Kơk, gah mơi đih wiă mă thom. Bơ gah kơring ih nê hlơi, mă čăm lĕ ñu, mă čăm lĕ gah kơring gah ih mă čăm trŭn nê yơh. Lĕ mă čăm plơi pă pet, nê kâo ƀu thâo gĕt lĕ. Đúng ñu, ñu lĕ, ñu ur krao kâo, ñu lĕ ñu ur krao bum lŭk ƀu thâo hlôh nê. Ƀu thâo yua ring gah anŭn, rai pơ kâo soh, đang lĕ kâo ba năm ƀing Jrai tơnao Kon Tum, kâo kơ nê ña năm ƀing kơnuk kơna, ƀing ñă bruă. Lĕ ƀĭ kơ rơkâo, kâo lĕ phung Yuan ƀlŏr lah nê, lah čang pơtaih. Ê, lăng năm ƀơ taih ñu Kon Tum, lăp lăk kôn, taih lu lăi duă Jrai ta đôč. Taih lăk kơ than, lăng. Taih Yuan duă Jrai ta ñă bruă. Ê, u pap. Kâo nô, kâo nô ƀĭ, ôh, tăm lu lăi, lĕ yơh ta kâo nô, kâo nô yơh hiăp Jrai, ƀơ čô kơ thâo taih Jrai. Ơi, Jrai, Yuan. Jrai biă, ê. Ê, biă kâo lĕ lah. Taih lĕ lĕ, kâo taih nun kâo git lĕ, yă lah lôč yơh. Pap lôč. Huai ôh Ơi Adai phat đĭ tơ tui ƀuh lĕ. Nê hiăp ta dôm ƀai dăm hŏ. Ƀai ñu nê ruh rah ta mơ̆ng anai pơtip wơ̆t lĕ hơdơr tơlơi khăp mơ̆ kâo lĕ pơ anai. Kâo sang gơ̆ng kơ ƀing gih. Kâo pap. Nê phat đĭ ta. Djơ̆ ơi khua či lĕ kâo ƀu pap yơh. Ơ pap grăp yit dŏ tip lôč tơhnal huĭ djơ̆ nŭ bia. Ƀuh kơ gơih nê ih ƀuh lăng. Hiăp hao hiăp. Tơhnal, huĭ lôč tơhnal nê ih jao brơi Yuan dŏ, dŏ Yuan nê, dŏ pơčai ih yit đôč. Ƀu nê či ƀuh lôč tơhnal thom, thom rơgơi thâo taih kơtang lah, tơl tôč dŏ pơčai ih mơ̆n thom. Ñŭm, ƀah nê tơyap, anai thâo krăn nê, dŏ dôm rang nê, ih dôm ƀai pap yit tŏ lah. Čuă Jrai ta pap pap anai rai. Yuan kơnơ̆ng ñu pơdjai lŏt ta lĕ lĕ rơgơi, pơdjai lĕ rơgơi djai. Pơ lĕ anŭn, ñu lĕ anŭn kơsar ni, anŭn dong ih thâo kơsar ni, mă lơi anŭn. Ăt hơnai ƀu tai ƀiăn mơ̆ hơnai, či djai mơ̆ hơnai dong. Bah, lui čŏk mơ̆n anih pơčrâo ta, anih lĕ anŭn tŏ, anŭn tŏ. Hmâo ñu jih pơ Khua Yang Yêsu, lĕ Yêsu pơ Mi anŭn. Mi ră pơ ñu. Tui hăng mơyên, lĕ hăm lĕ wa pơ anŭn ñu mơ̆ng Mi, thâo pơ kâo. Kâo jih sal kâo, kâo ñu ia wa, jai kâo hăng Yuan hăng Jrai. Nă, kâo ñu ia wa, kâo phui wa, kâo nao pơ Mi, kâo nao phat đĭ, kâo lĕ kâo ñu ia jai kâo dang lĕ, kâo dŏ wă čră čut Yuan anai, dŏ wă čră čut Jrai anai. Anai kâo lĕ kâo plơi wa. Ăt kâo ƀu dŏ kơ ñu, kâo pap đôč, kâo pap Jrai, kâo pap Yuan. Anai ih thum bĕ. Pia anai nô, nă, dang nô lĕ pơ ih nă tơm hê wang pih nă. Nô, pơ ih. Lui ơi gai rŏ nua, čang lĕ Mi rŏ brơi nua ta. Mi hơl ăl Yuan pơdjai ñu. Ta anai ƀlŏr lĕ ta lĕ ta tơ̆ng rŏ nua. Bơ ơi lŏng lĕ, ơi lŏng Mi, ñu lĕ čang anai, ô Jrai, anai rŏ nua, či tơ̆ng rŏ nua, či hơget ĕ, kĕ hơgơi tŏt hăng kâo, Mi mơi rŏ brơi nua, či hua. Mơi hơl lah Yuan či lĕ pĭ hơl yua pap anai rai. Ô Jrai ta. Yua anai Yuan thâo pơplih, thâo huĭ kơ ñu đaŏ lač năl ih lăng ñu đaŏ anai. Wơ̆t Hà Nội čơkông ñu mă đaŏ rơkrŏk ñu huĭ Mi anai. Jrai ta dong lĕ đaŏ tŏng tai ki, Yuan či đaŏ, ô Jrai ta, ta đaŏ lač năl mă mă yang lĕ anai tŏng Yuan tŏng krong nă đaŏ tŏng. Kơ Jrai ta git tŏng, tŏng lĕ tŏng Mi tŏng. Ta đaŏ kơtŏng lĕ Mi nao pơ Mi, jơlăng lăm mă. Mi hơ, Jrai lô, pap ơng nao kơtŏng mue. Ta čô ƀu brơi lăp dâu lăp pui tui ta lăp pui. Lơi lơi, lơi tơ kon lơi ta lơi. Ñu tui ñŭt lĕ Jrai ta thơi tơ kon lơi, ñu nao tơ kon ñu. Kâo ih tơ čă đĭ nao čă jrua. Đĭ đĭ, čai ư tơ nĕ. Pơnar lĕ ča, pơ nă kơ hmâo ñăm ƀơ̆ng ča wă ƀơ̆ng. Pah. Yă ča, lăng plơnar tuan Jrai tơtuč. Pơdjai lĕ Jrai, lăp yơh thâo pơ nă. Jrai pap lah. Jrai pap lah ta ană ƀôn sang ka thâo plih hĕ pran jua ñu ih. Anŭn ta lĕ tleh mơ̆n ih. Tleh đaŏ ƀu thâo krăn mơ̆ lu mŭt kơ Yuan. Anŭn ih tleh ană ƀôn sang ta. Ta tăng tăng ta trui ñu ñim. Čŏk mă čang rơmang Mi ñu kơ rai, kâo ƀu pơdŏp čih ra. Mi rai, Mi rai pơ anai. Ih lăng lăng. Kơ ñu Mi tui ră kâo. Či ĕp lăng kâo ƀu huĭ Yuan ôh. Mi sang sang tui ră kâo. Či ĕp pơ anăp anai kơ. Ƀu djơ̆ anai hră kiểm tra kâo. Pă ñu ngă. Kâo lĕ djơ̆ 2 thŭn 7 blan anai weh. Ñu tơngă pơ kiểm tra kâo. Dang lĕ Mi thơi kâo lĕ 3 blan. Ñu thơi blan. Pŏng ñu ngă lĕ kâo hră pơ anai pai. 5 thŭn kâo dŏ. 5 thŭn ta ñu ngă pơ anai ta. Anai anai, djai han nanao, klah kiểm tra kâo ñu mă ngă ƀu, kâo ƀu huĭ ñu. Tơdah anŭn ƀing, tơdah kâo kiểm tra, kâo ƀu huĭ, kâo plơi pô, lŏn pô kâo. Tơdah ñu ngă hiam, ñu dŏ hrŏm ta, tơdah ñu ƀu djơ̆ kâo pô đĕ kơ ñu. Ñu sang thâo pô ñu. Ƀing Mi, na Yuan, yă ƀing kơnuk kơna Trung Quốc, ñu Thái Lan, Campuchia, sang pô đĕ. Vi phạm čar. Kơ rĭm čar tăng rai pơ anai, yua hơget ñu găn, yua hơget ñu ƀu brơi. Ơi Adai hrih pơjing ană Jrai ƀai ta ƀun rin hin pa. Ta ană kơ lŭč tŭč lĕ Ơi Adai hrih pơjing lĕ, ta ƀu wao lĕ. Lĕ gar, Trung Quốc, Nhật, Thái Lan ƀu gar, arăng hmâo phao, hmâo tơlơi dưi, hmâo xe, tơlơi pơgrong lĕ ƀơi sô rĭm čar. Kơ hơget Mi, wăt Mi, rĭm čar tăng djru ta ană Jrai ƀai ta čang pơgrong lĕ gar. Krơi Yuan anai huĭ hơget ñu anai. Yua ta pơblah. Ta hơĕt teo đôč. Arăng tăng brơi ta hăng phao djai lah. Djai mă mă, kăn anai hăng tơlơi đaŏ djai lĕ kơnăl. Djai ƀĕ. Či thâo, yua kơ ih dŏ čơđai. Ơ lah ruai ta anai mơ̆ng ki. Pơdjai phara lah. Ta hăng phao lah. Lui đôč yua. Mơ̆ng klon. Pap drap. Ơ, pap. Anai ta kơsưng hăng tơlơi blah. Čang rơmang Yêsu sang rai. Ñu ƀuăn hăng ta. Mi sang ƀuăn lah. Ñu ƀuăn ñu kâo, kâo ƀu lui rai ƀing gih, ĕp lăng lah hră krăn tô. Kâo ƀu lui rai kơ ƀing gih, kâo nao ret roi. Kâo sang dŏ hrŏm bĭt ƀing gih, hơrăt ƀŭk ƀu tĭng, kâo dŏ tĭng yap ƀing gih nanao. Hơrăt ƀŭk tŏ mơ̆n, ñu lĕ dŏ jŏk ƀing ta nanao. Či ĕp lă anŭn, hră Mi yua mơni, mơni ñu ngă brơi hră jên, lă anŭn ñu pah nua ta lah. Ta ngă han Mi, ta đaŏ Ơi Adai. Kâo ruai tơ jun noi, han Mi lah. Tơdah djai tơ mơ̆n huĭ ing kơ đe. Mi dŏ pha ta jên nanao han Mi. Ta đaŏ Ơi Adai han Mi lah. Nao, nao, jin noi. Ăp lĕ in ƀrơta hră anai. Mi sang pơkra ană Jrai ƀe. Ñu tăng pha ta phao tŏ mơ̆ng kơ bơblah. Pơdjai tơdruă, pơdjai Yuan, pơdjai tơčai ană Jrai ƀe, ta mơi tơ, ta kơi tơ. Pap drap. Pap lah. Lĕ anai.